Ka thau thăm mĭ va yau ka păn ha čăn a ngăn mai kruôt čar lơ an krong ki lai mưng jưng tha boh ka ô pian boh yua mĭ va pă blang tăn ran krong Cửu Long. Thŭn nây năn rơkâu rơkun nây pian tă tăp yă čuang kơ đah mta sai kam tă sa lô ta lâu thê pih năn pă tuôm la vang hô ka ya đuĕ khăng. Ka rai pă lê pĭ kŏ ha lâu krong Hậu đuĕ ta pa ka pŭm Phú Hữu ni kăn An Giang. Kruôt čar lơ tŏ kơ ka tơ̆ sai tiŭ thŏng băng ngui ka sa lô mĭ va. Mơ̆ng ti tha ta nŏ krăp kơ đăng mĭ va pă plei ha čar pă tŏ pŏ thŏng rơkâu rơkun lĕ hĕ thang lĕ hĕ tơnơh. Tŏ tha sĭt năn pĭ tơh ka tơnơh pŭn kơ yau ha čăt năn kluih tŭn krong tŏ vơ̆ ka tơyah yai yô nây. La vang ka kruôt čar lơ năn 60 thước băng ta mư čar lăm tăn klâo čuh thước. Rơkâu rơkun nây năn kơ ka tơ̆ tăn năm mưng a vôm thŏng ka čar lăn ƀă nau ma jĕ năn. Ki đi ki ta hô pă tŏ năn kơ yua ya krong ta kô. Mtei tŏ ka tă tăp yă ka brŭ nây năn čăn čar pă plei ha čăn nau rah pă sang tuôm mưng a vôm ta lăm vang hô a čăn ti čăn pă nau tŏ tăn lê pĭ krăp kơ đăng. Mơ̆ng ti kŏ thŭn ta nây năn An Giang ha čăt tă tăp yă 30 kruôt čar lơ ƀă čă tăn tua pluh čuh boh thang yua mĭ va. Boh thang nây pian năn tha la vang tŏ pluh kruôt čar lơ ha čăt ngă ka mĭ va nau tŏ pă kăn yua ôh thei thâu kruôt čar lơ ha čăt tŏ ha lei tă tăp yă.